መዝሙር 27። ኀቤከ እግዚኦ ጸራኅኩ አምላኪየ ወኢትጸመመኒ፣ እመሰ ተጸመምከኒ እከውን ከመ እለ ይወርዱ ውስተ ግብ። ስምዓኒ እግዚኦ ቃለ ስእለትየ ዘጸራኅኩ ኀቤከ፣ ሶበ አነሥእ እደውየ በጽርሐ መቅደስከ። ኢትስሐባ ምስለ ኃጥኣን ለነፍስየ፣ ወኢትግድፈኒ ምስለ ገበርተ ዓመፃ። እለ ይትናገሩ ሰላመ ምስለ ቢጾሙ፣ ወእኩይ ውስተ ልቦሙ። ሀቦሙ በከመ ምግባሮሙ፣ ወበከመ እከየ ኅሊናሆሙ። ፍድዮሙ በከመ ግብረ እደዊሆሙ። ፍድዮሙ ፍዳሆሙ ላዕለ ርእሶሙ። እስመ ኢኀለዩ ውስተ ግብረ እግዚአብሔር ወኢውስተ ግብረ እደዊሁ፣ ንስቶሙ ወኢትሕንጾሙ። ይትባረክ እግዚአብሔር እስመ ሰምዓኒ ቃለ ስእለትየ። እግዚአብሔር ረዳእየ ወምእመንየ፣ ወቦቱ ተወከለ ልብየ ወይረድአኒ፣ ወሠረጸ ሥጋየ፣ ዘእምፈቃድየ አአምኖ። እግዚአብሔር ኃይሎሙ ውእቱ ለሕዝቡ፣ ወምእመነ መድኃኒተ መሲሑ ውእቱ። አድኅን ሕዝበከ ወባርክ ርስተከ፣ ረዓዮሙ ወአልዕሎሙ እስከ ለዓለም። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም።